Chin Connection thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini April ni 7, 2025, tlawngkai ni khat zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awmi pawl tla cu CDF Thantlang ih ralkap 67 an nunnak liam. Tonzang ih doawknak ah CC ralkap minung panga an thi. AA in training kai dingah Yakhai miphun le Chinmi an ko. Donald Trump dokalh in duhphornak an tuah ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. CDF Thantlang ih ralkap 67 an nunnak liam. Chin ramkulh sungah hram bunin ralhrang doawknak sung ih tel CDF Thantlang cun kum 4 sung ralhrang doawknak an fehpimi le an cangvaih dan pawl cu April ni 6 sun ah a hnuai lam vekin an tarlang. Ralhrang kawngsil thuneihnak system pi paithlak thluh theinak, namthlak a tongtu tualsung mipi pawl ih zalen theinak, Chin ramkulh le a sung ih um tualsung mipi pawl kilhim in mai hmailam mahten tuahsuak theinak le a dikmi federal democracy kan dinsuah theinak dingah Chinland Defence Force, CDF Thantlang tin pawlkom pi kan rak din ih ni 6 April 2025 sun hi pawlkom kan din kum 4 a kimnak nipi a si. Ralhrang doawknak kan fehpimi kum 4 sungah CDF Thantlang ihsin ralkap minung 67 pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe ih thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl ih kutthlaknak ruangah Chin ramkulh Thantlang peng sung ih um mawhnak nei lo tualsung mipi minung 17 an thi. Chin ramkulh le a sung ih um tualsung mipi zaten kan zalen theinak dingah ram le miphun hrang ih nunnak petu kan ralkap le rampi hrang ih kutke sungraltu kan ralkap nan zaten upatnak sang bik kan lo pek a si. CDF Thantlang ralthuam kai pawl in ralhrang doawknak kum 4 sung kan fehpimi ah ramsung ramleng ihsin bomnak in petu nan zate hnen khalah lungawinak sim cawk lo kan nei a si. Kannih CDF Thantlang ralthuam kai pawl cun Chin ramkulh Thantlang khuapi telin Chin ramkulh sung zaten ralhrang kawngsil pawl an um nawn lonak dingah le Chin phunhnam pawl in ramkhel thu ih tumtahnak kan neihmi zaten a takram ih kan tuahsuak theinak dingah ṭangkhawm mipi ralkap zaten kutkai aw in ralhrang doawknak kan fehpi vivo ding a si. Cuih tlunah Chin ramkulh sung ih um tualsung mipi zaten lungrual zet ih hmailam kan nor theinak dingah kan ti thei tawkin hmalaknak kan nei vivo ding a si. Tufangah kannih CDF Thantlang ralthuam kai pawl in dothlengnak kan sualmi sung ihsin ṭhansonak kan hmuh sinsin theinak dingah ralkap thazang komkhawmnak le zohṭhim a tlakmi ukhruainak hnaṭuan pawl khal thlauthla lo tein hmalaknak kan nei rero lai a si. Tuih caan hi a thupi tukmi caan a si bangtukin ramsung ramleng ih um mipi nan zaten ruahnak lam ih thazang pek awknak siseh, tangka lam ih bomnak siseh, thlacamnak lam khalin in bawm hrih hram uh law tiah CDF Thantlang ralthuam kai lam cun an thusuahmi sungah an tarlang. Tonzang ih doawknak ah CC ralkap panga an thi. Chin ramkulh sungah hram bunin dothlengnak sung ih tel Chin National Army, CNA ih hohanak in Chinland Council pawl in ralhrang kawngsil kut sung ih an lak theimi Chin ramkulh Tonzang khuapi cu India le Myanmar ramri ih um Zomi Revolution Army, ZRA ralthuam kai pawl in khuapi lak doawknak an fehpimi ah Chinland Council CC lam ihsin ralkap minung panga an thi tiah ṭuanvo neitu lam cun an sim. CDF Tonzang ih thusimnak nei theitu U Thang Suam Mung cun a liamcia April ni 3 ihsin April ni 4 sun ah Mualkawi khua, Nakzang khua le Tonzang khuapi sungah ZRA ralthuam kai thazang mipum tawleh sangin doawknak an fehpi ih cuih doawknak sungah Chinland Council pawlkom, CNA ralkap pakhat, CDF Tonzang ralthuam kai minung pali, an zate minung panga an thi ih hriamhma ngahtu khal an um. ZRA ralthuam kai pawl thawn ni 2 sung rori nasa zetin kan do aw. Kap hnih karlak doawknak cu April ni 3 sun ihsin a thawkmi a si. ZRA ralthuam kai pawl cu Cikha khuapi ihsin an ra ih Mualkawi khua le Nakzang khua lamah doawknak an ra fehpi. April ni 4 sun ah cun Tonzang khuapi sung tiang doawknak a suak. Cuih doawknak sungah ZRA ralthuam kai lam mithi le hriamhma ngahtu an tam tuk ruangah dunglam ah an sip thluh sal ih Nakzang khua ih tualsung mipi umnak inn khal meisa thawn a ur kang tiah CDF Tonzang ih thusimnak nei theitu U Thang Suam Mung cun a sim. ZRA ralthuam kai pawl in a liamcia April ni 4 sun Tonzang peng Nakzang khua sung ih um tualsung mipi umnak inn pawl cu meisa ih an ur kang ruangah tualsung mipi umnak inn pawl cu vutcam ah a cang thluh. Khua sung tiang ZRA ralthuam kai pawl an rat ruangah kan ṭih tuk ih RC biakinn lamah kan tlan thluh. A tlan suak thei lo kum upa pakhat khal hnar pawl nih an ret hnu ah tualsung mipi umnak inn pawl an ur kang. Meisa thawn in an ur kang lai khal kan mit rori in kan hmu. A tlun ih doawknak ruangah khuapi sung ih um tualsung mipi a tam sawn pawl khal beunak hawl in ral an tlan vekin Nakzang khua ih um tualsung mipi pawl khal beunak hawl in ral an tlan thluh, tiah kilhimnak ruah ruang ih hmin langter duh lo Nakzang khua ih tualsung mi pakhat cun a sim. India ram lam ih um Manipur, Mizoram kulh le Myanmar ram lam deuh Kali, Tamu le Tidim peng karlak Falam District sung ih um Tonzang khuapi cu Chin National Army, CNA telnak Chinland Council ralthuam kai pawl cun ralhrang council kut sungin an rak la thei ih ZRA ralthuam kai pawl tla cu Tonzang khuapi lak doawknak sungah ralhrang pawl hnen ih bomnak petu ralthuam kai an si. Zo phunhnam hminpu ZRA ralthuam kai tla cu 1993 kum ah pawlkom an rak din ih 2005 kum ah India ram ih ramri kil ralkap pawlkom ah an rung thleng aw ih India ram Mizoram kulh ah umhmun an khuar. Ralhrang thuneihnak system pi kan paihthlak thluh ding tiah ralhrang council pawl in hramhram ih thuneihnak an lak ih a thla sungah ZRA ralthuam kai lam cun thusuahnak an tuah nain tu ahcun ralhrang pawl thawn ṭangtlang in doawknak an fehpi. Tu fangah Tonzang khuapi cu CDF Tonzang ralthuam kai pawl cun pengpi ukhruainak pawlkom an din ih ukhruai awknak an fehpi thei tlunah Tonzang khuapi sung ih um ZRA dinpitu pawl cu CDF Tonzang pawl in an kai. Zo phunhnam minung tam zet umnak Chin ramkulh Tidim le Tonzang peng sungah ZRA ralthuam kai lam cun Chin dothlennak sualtu pawl ih umhmun khuarnak cu tu le tu rori luh cilin an do ṭheu. Chin ralthuam kai mah le mah karlak ih doawknak a suah ruangah hmunram um tualsung mipi pawl cu thinphang mangbang in an um thluh, tiah Chin pawlkom pakhat ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Anih cun tu vekin mah le mah karlak ih doawknak a suah ruangah tualsung mipi pawl in nasa tukin zatlaknak an tong. Ralhrang council pawl thawn doawknak a rak suah lai khalah ral an tlan ih tuiṭum ih doawknak khalah tualsung mipi pawl cu thinphang zetin ral an tlan thotho. Tumhrim zet ih tualsung mipi umnak inn ur kangsaktu pawl cu zo an si hmanah kan cohlang lo lawlaw a si. Dothlennak sualtu pawlkom kan si an ti ahcun tualsung mipi harsatnak pe ding an si lo. Tualsung mipi a siatsuahtu pawl cu ralhrang thawn an bang aw a si, tiah Chin pawlkom pakhat ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. AA in training kai dingah Yakhai phunhnam le Chin mi an ko. Arakan Army, AA ralkap pawl ih kilbetnak, Chin ramkulh Paletwa peng sung ih um khuate pawl ah Arakan Army, AA ralkap pawl in ralkap training kai dingah Yakhai phunhnam lawng si loin Chin mi pawl khal an kai a ṭul, tiah ULA, AA ukhruaitu le ṭuanvo neitu pawl cun tu fangah khuakhat hnu khuakhat lut suakin mino an hawl rero zo, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun April ni 6 sun ah an sim. Paletwa tualsung mi pakhat cun kum kim zo nunau an si ahcun kum 18 ihsin kum 35 karlak an si ding ih mipa an si ahcun kum 18 ihsin kum 45 karlak tiang ralkap training kai dingah AA ralkap pawl in Yakhai phunhnam pawl lawng an ko nain tu ahcun Chin mi pawl khal an ko thlang. Tu fangah Paletwa peng sung ih um khuate pawl ah AA ralkap sung ih ṭuanvo neitu ralkap sung ih officer pawl cu khuakhat hnu khuakhat an lut suak ih Yakhai phunhnam a si lomi Chin pawl khal training nan kai tengteng ding tiah an sim. Mizoram kulh sung ih thlengtu an um hmanah nan ko tlung ding a si, tiah AA ralkap sung ih ṭuanvo neitu pawl cun an innsang pawl hnenah an sim. AA ralkap pawl in tu vek ih cangvaihnak an tuahmi hi ni 3 a kim thlang. Khua paruk sungah an lut zo ih pehzom in hmalaknak an nei tum lai. Arakan Army, AA ralkap pawl cun anmah ih kilbetnak Yakhai ramkulh le Chin ramkulh Paletwa peng sung ih um kum kim cia zotu mino pawl cu ralkap training nan kai ding ti thusuahnak an tuah hnu ah tu vekin a takram ih hmalaknak an neihmi a si. AA ralkap pawl in pehtlaihawknak lamzin phit in training kai dingih tualsung mino an rak kaih lai ah, an kaihmi sungih Chinmi an tel a si ahcun an rak thlah sal ṭheu. Asinain tu ahcun Chinmi le sa pawl khal an ko thlang. Cuih tlunah AA ralkap sungih ṭuanvo neitu pawl cun ziangruangah ralkap training nan kai duh lo, CNA pawl ih an lo kham ruangah a si maw tiin tarh caan khal a um, tiah Paletwa tualsungmi pakhat cun a sim. Chin ramkulh Paletwa peng sungih um ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak pawl cu Arakan Army, AA ralkap pawl in ni 14 January 2024 kum ah ralhrang kawngsil kut sungin khawpi an rak laksak thei ih tu ah AA ralkap pawl cun Paletwa peng ukhruainak an fehpi zo thu an phuang. Donald Trump dokal in duhphorhnak an tuah. US ram ih khawpi hrekkhat le European ram sungih khawpi hrekkhat pawl ah a ṭum hnihnak president hna a ṭuantu President Donald Trump cu nasa tukin dokalnak an tuah thu AP thuthang cun an tarlang. Hi thu ah AFP media cun a cozah hnaṭuantu pawl paihthlaknak, siah tam tuk laknak le tualsung mipi zalen zetih suah luh thei lonak telin Republican President ih dokalhmi pawl cun Washington, New York, Houston, Florida, Colorado le Los Angeles telin khawpi dang pawl ah Donald Trump dokal in nasa tukin duhphorhnak an tuah. Donald Trump parih kan thinhengnak cu a ling in a ling. Ziangkim a hmalakmi ah kan hua thluh. Maihlawknak duh ruangih hnaṭuantu pawl in kan rampi an uk. Curuangah kan rampi khal nikhat hnu nikhat a siat vivo, tiah duhphorhnak sungih tel New York khawpi ih rinsanmi pakhat cun a sim. Washington khal ah mipi minung thawng tlun pawl in duhphorhnak an tuah ih, hi duhphorhnak sungih tel hrekkhat pawl hi Washington khawpi ah ra in National Mall pangpar hmuan ah tongkhawm aw in duhphorhnak an tuahmi a si, tiah AFP thuthang cun an tarlang. Duhphorhnak sungih lamzin khihhmuhtu kum 64 mi Diane Kolifrath cun US a cozahpi pawl cun kan rualpi ṭha ram pawl thawn in huat awkter ih hmunram sungih um tualsung mipi pawl khal thinharnak in pek. Hivek a cozah ṭha lo parih duhphorhnak tuah dingah New Hampshire ramkulh sungin minung 100 tlun pawl khal bus thawn New York khawpi ah an ra thleng. Colorado ramkulh sungih um Denver khawpi sungih an tuahmi duhphorhnak khal ah duhphorhnak tuahtu pawl cun US ram hrangah siangpahrang kan duh lo timi cafang thawn duhphorhnak an tuah. Duhphorhnak tla cu European ram sungih khawpi hrekkhat pawl ah an tuah ih, a hleice in President Donald Trump le a hnaṭuan ṭha lomi parah lungkim loin duhphorhnak an tuahmi a si, tiah kum 64 mi Diane Kolifrath cun a sim. Cuvekin US le Britain rammi sinak neitu Liz Chamber cun tuidim hmun US ih thlengmi pawl hi kan zate buainak a si. President Donald Trump hin thinlung diktak a nei nawn loin a lang. Leitlun sumpai leilawnnak khal a siatsuah thluh. Cuih tlunah hramthawk dan le dun khal a pahbal thluh. Ruahnak ṭha a neimi minung a si hrimhrim lo. A cozah hnaṭuantu pawl paihthlak thluhnak, conservative values, thil ti theinak hman ṭangkai tumnak, ram venghnen parah pehtlaihawknak ramri thu, rapthlak tukih siah laknak le stock market a thleng danglam thluh ruangah tuvekin US mipi pawl in President Donald Trump an huat thluhnak a si. Inn Rangpi kiangih um National Mall pangpar hmuan ih an tuahmi duhphorhnak ah hin Democrat Party ihsin hluttaw palai pakhat khal a tel, tiah US le Britain rammi sinak neitu Liz Chamber ih a simmi cu AFP in an phuang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.